Oma. Guys, Tante Lala ini ada di Pasar Karombasan. Iya, ini Tante Lala pe usaha, cuma papa yang jalankan, kasiang to. Kase modal, napa kita jadi kase modal sadiki-sadiki pa orang tua, kong suru dorang bausaha. Pe kacili skali ini tampa. Ini bagimana kita dapa yang 5 juta? Kalo yang sadiki basar, biar cuma dapa yang toko basar. Sebenarnya mo pake dua tampa ini, mar cuma di sabla orang so pake, kwa orang so bakurebe cari tampa. Ama, inilah dia, guys. Ini Maria Mercedes, ya. Iya. Dia mempunyai calon suami. Dia mempunyai calon suami, yaitu Fernando Jose, ya. Iya. So jadi basar skali kita. Tante Lala, salam dari Pohuwato. Halo, Sira, Siti Rahmawati, Matiange, Kimochi. Hai, kasiang kita punya oma. Iya, salam dari Kawangkoan. Iya, halo Kawangkoan. Guys, kalo ngoni mo ka Pasar Karombasan ne, jang lupa mampir-mampir di sini ne, di lapaknya Aulia Shop Bintang Collection, ya. Aulia Shop Bintang Collection ini ada dua, satu di Pasar Karombasan, satu di Masjid Jami Azidin, ne, guys. Oh, tuh lo. Uch, nehi. Au, au, dia mo dengar Manohara yang terluka. Dia suka skali dengan Maria Ozawa. Iya, guys ne. Pokoknya cus OTW kalo ngoni suka mo lia celana-celana jeans, langsung pa Tante Lala pe father. My father yang ada di, bertepatan yang ada di Karombasan ne. Di sini dia. So pindah di sini. Kasiang. Kita heran kalo ini toko di sabla bagini, so mo beking dua satu kali supaya jadi luas. Au. Iya. Aulia. Ini ada baju anak-anak, guys. Iya, halo yang dari Medan, Fani Dia, Nabila. Halo Friska, amin. Makasih untuk Friska Ika atas doanya buat Tante Lala bersama keluarga. Makasih. Ini ada untuk pakaian anak-anak ya. Ini juga masih banyak. Ini masih banyak juga ya. Nanti ngoni datang-datang bapili, ini baru sementara ada buka-buka kwa ini to. Tante Lala so rupa sumo, iyo kasiang, so lebe sejahtera. Bagitu kwa so talalu banya deng barang mas to, jadi so lebe sejahtera, so lebe bangkok. Satu tambah deng kilo-kilo to. Ada, aduh, jual kondom. Sapi tante, kondom itu setang itu dia, masih pagi so jaga batanya kondom ini, Brolin ini. Kita herang kan batanya-batanya karena yang tidak berfaedah. Halo guys, ini akan begini. Maria apa, Manohara yang terluka. Dan ini Maria Ozawa. Dan ini Maria Ozawa yang selalu ternoda ya, sayangnya selalu ternoda. Dan ini, dan ini Maria Mercedes, ya. Oma yang mau jadi artis. Dia sudah janda, tapi dia sekarang sudah pensiun, ya. Sekarang dia sudah mempunyai calon, Fernando Jose, ya. Iyo, iya, Tino wech, nehi. Tele damango, tele damango. Kening dicetak dengan apa? Dengan hutumu, sayang, dengan hutumu, kita herang ngana, sudah jo pusing-pusing Tante Lala pung alis. Jang lupa ngoni kalo mo datang ka Pasar Karombasan langsung cus pa Tante Lala pe my father, kasiang. Napa sementara ada buka-buka kios. Ada Tante Lala pe usaha di sini yang jalankan Tante Lala pe papa. Cus ne di Nur Aulia Shop. Nur Aulia Shop. Tanya jo harga bikini bottom. Tante Lala babuka kwa di Gorontalo. Bulum, sayang, nyanda ada Tante Lala pe, maksudnya ada sih mo babuka usaha di sana, tapi bulum. Sedangkan napa rumah di sana bulum jadi-jadi, masih ada tunggu orang pe panen dulu, baru mo babangun, kong so mo bapikir. Jangan, kasiang. Insya Allah nyanda, dorang tetap mangarti itu. To? Tante Lala durhaka, kasiang kita herang. Berapa harga baju, sayang, ya? Nanti cus jo, sayang, OTW jo ke sini, ne? Pas mareken masih ada Tante Lala di sini, di sini dibuka dari pagi, ne. Jam 3 subuh ngoni su kamari bakumpul jo sini. Dari jam 3 subuh sampe sore. Sampe sore jam 6, ye. Buka jam 3 subuh sampe sore jam 6, ye. Setang, ye. Kalo su malam nyanda ada, pi bili jo di toko sabla, ye. Oke. Tante Lala ada jual konga, nyanda ada, setang bilang konga, ye, mahale konga, ye, mahale konga. Mahale konga. Guys, tidak ada minat, ready. Eh, guys, napa Oma so janda. So janda, ready, guys. Eh, sudah, batenang. Batenang. Tunggu, eh, kayak itu masih. Buka sedo itu bukan nanti mau live, live, toh, guys. Ini sampai apa ini? Ini sampai apa, Kela? Kita pe Tante Lala pe kening pake apa? Pake lintah, sayang, ah, pake lintah. Kalo so beking rumah di Limboto, so bakubirman deng torang di Dusun Marisa. So beking rumah Limboto. Oh, iya, nanti, sayang, insya Allah, eh. Cus jo, eh, nape ada baju-baju anak-anak, eh. Ada baju-baju anak-anak dari mulai usia 2 tahun sampe seterusnya, sayang. Ada juga, pokoknya tergantung deng ngoni pe anak pe berat badan. Kalo rupa Aulia kan so mo 3 ton. Jadi ngoni cus. Ne, bisa bongkar-bongkar, bisa ngoni pili-pili, guys. Kasiang Tante Lala. Iya, mana, mana, mana? Mana Mama SpongeBob? Mama SpongeBob belum bajual, sayang. Belum bajual nasi kuning, komang. Di situ no dorang baru belum bajual. Buka amper subuh, tutup amper mampus. Pokoknya ngoni datang kamari, pokoknya ngoni datang kamari jam 3 subuh. Pokoknya ngoni baantri jo di sini, sayang, eh. Ngoni baantri dari jam 3 subuh. Ini kwa baru babuka, sayang, eh. Baru babuka, kasiang. Konapa Tante Lala so dapa sewa kamari tampa yang kacili, komang. Nanti ngoni baku serbu jo di sini. Napa, pokoknya ngoni berbaris saja di sini, sayang, ya. Berbaris saja, tidak apa-apa. Pokoknya ada meja ikang, ngoni berbaris saja di sini. Tante Lala mo jumur sama deng ikang garang pa ngoni di sini. Ngoni bakumpul jo dari jam 3 subuh, soalnya ini akan buka nanti pas jam 3 subuh, eh. Nanti baku ganti. Mana tu oma tadi? Kiapa, sayang? Ois, ois, ois. Ois, mana kata oma tadi? Jang bilang-bilang oma, setang, eh. Dia mempunyai nama, yaitu Maria Mercedes. Sekarang dia sudah mempunyai calon, ya. Sudah mempunyai calon, yaitu Fernando Jose, ya. Hah? Siapa pe ikang? Iya, belum ketangkap. Nyanda, biar jo boleh. Nanti dorang kalu mo babili, kita so beking sawa ikang garam. Tante Lala ada bajual nasi bulu? Nyanda ada, setang. Kita heran tanya-tanya nasi bulu, eh. Beking jo sandiri, eh, nasi jaha beking jo sandiri, eh. Kita heran musti suru beking nasi jaha, eh. Napa, guys, eh? Ini apa, pelayan seks, ya, pelayan seksnya Tante Lala. Iya. Ada oma, ya. Jadi di sini ngoni bisa pili-pili, napa ada calana jeans gaga-gaga di sini, guys. Eh, calana jeans gaga-gaga di sini. Napa ya, ada baju-baju, eh. Pokoknya ada BH, ada BH, mana ni BH, BH? Ini, guys, nih ada BH nih, nih. Ada BH, iyo, ada semua, eh. Ngoni cus kamari, ngoni mo cari calana jeans ada di sini, ngoni mo cari BH, BH ada di sini. Pokoknya ngoni seukuran ngoni pe ukuran-ukuran toto, sayang, eh. Dari ngoni pe ukuran toto yang mini-mini sampe dengan triple XL ne, ngoni datang jo kamari, eh. Yang nyanda hobi-hobi pake calana dalam, yang nyanda hobi pake calana dalam, ngoni kalu maso sini pasti ngoni suka skali mo bili calana dalam, eh. Ini sudah bersih dari sisa-sisa nyanya, anyenye, ya. Ah, sisa-sisa mimpi basah semuanya sudah bersih di sini, sayang. Jadi cus, OTW ne. Eh, so nyanda ada daki-daki, samua ni so bersih, sayang, eh. So tidak ada lagi itu virus-virus corona yang melayang-layang di udara, sayang, tidak ada, ne. Ah, karena ini sudah di center menggunakan desinfektan yang sangat luar biasa. Eh, pokoknya ini mo dapa gendong-gendong bayi, eh. Ini ada gendong-gendong bayi, eh. Mo dapa samua di sini, setang. Di mana ini, Tante Lala? Di Hutumu, sayang. Kasiang, kita hadar tadi ada menerangkan dari A sampe Z. Ini di Pasar Karombasan, eh. Di Pasar Karombasan. Uh, kasiang, so dapa cumu-cumu yang seksi, kita pe live so da ja dapa spam. Ini baju anak-anak, sayang, eh. Baju anak-anak. Ada deho, ada, sayang, ada deho, cakalang, tuna, eh. Ada Aulia Tuna, Alfian Tuna, eh. Ada Tante Lala Cakalang, eh. Ada Rafa Paus, ada Rafa Hiu. Ada samua di sini dijual. Kita heran ngoni, eh, ta mo rabas kamari di leher ngoni sudah. Baru napa lagi, eh? Ada kain-kain preloved, ne, kalu ngoni mo cari tu tampa, tanya di mana Tante Lala pe toko. Eh, yang Nur Aulia Shop di sini. Pokoknya ngoni lia jo ada bendera ijo, eh. Ada bendera ijo itu diartikan dengan bendera Aulia, eh. Di situ, ngoni cus OTW kamari. Pokoknya jam 3 subuh di sini so buka, ngoni berbaris saja di sini sama ikang garam, kong nanti ngoni tunggu sampe buka. Eh, yang pas di Bersehati, oh, sudah jo setang, eh. Ngana cari kamari jo tampa di Bersehati, eh. Kita heran ngana, ada babuka toko di sini, ngana so suru pi buka di Bersehati. Oke, guys, nah ini juga ada sweater-sweater ya, ada sweater untuk anak-anak. Iya, mana ni Aulia ini? So sudah jo setang, kita heran, so sudah, sudah jo, sudah jo. Oke, guys, ini ada baju es krim ya. Untuk ngoni pe anak-anak yang golojo-golojo dang, ngoni sementara jaga pangge-pangge di mall atau mo pangge kaluar bajalang, kong dia hobi skali bablanja, tidak usah lagi kase-kase minum es krim. Ini de pe baju so ada lambang es krim ne, sayang, e. Baru pake ini baju, ngoni pe anak so langsung kanyang selama sampe 9 bulan, ne? Oke. Berapa itu gendongan, Tante La? Mana ini gendongan, eh? Iya. Untuk gendongan ini mungkin ini de pe harga cuma 25, sayang. Eh? Badiam ka sana, setang, eh? Badiam ka sana, setang, eh? Badiam ka sana, eh? Ini de pe harga 25 ribu, sayang, eh? Cus, OTW kamari, eh? Eh, oma pe calana le ini mo jual, sayang, eh? Napa, eh? Oma pe calana mo jual, sayang, eh? Oma pe calana mo jual, de pe harga cuma murah, kasiang, cuma 20 ribu, ne? Oma pe calana, kalu mo suka sama deng oma pe baju, eh? Nyanda, nyanda, biar oma mo jual samua, eh? Mo jual, ready, guys, eh? Bukan samua, sayang, eh? Mohon maaf, ya. Tante La so berdosa kalu so mo jual samua. Ini Tante La mo jual cuma de pe baju ini, de pe harga 30 ribu. Ada di sini samua di sini, guys, eh. Samua ada di sini, de pe harga cuma murah, 30 ribu. Kalu ngoni suka bili deng de pe orang, boleh, sayang, eh. Boleh, ngoni, kalu cuma ngoni suka bili deng de pe orang, boleh. Tidak ada yang melarang. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Oh. Tuh, kita heran ada helm juga dijual, sayang, ya. Orang pe helm juga Tante La mo jual. Iya, nah, di sini juga sudah dilengkapi dengan toko bangunan, ada gergaji juga yang akan dijual, ya. Iya. Oke, guys, ini cuma dipilih-pilih di sini, ya. Pilih-pilih santai saja, sayang. Di mana ini, Tante Lala? Di Pasar Karombasan, di Pasar Karombasan. Jadi, cus, Aulia Shop Bintang Collection sudah dibuka, tapi de pe aksesoris nanti mo pindah di ujung sana, eh. Di sini tampa baju, di sini tampa baju, nanti kalu ada toko tafrei baru aksesoris-aksesoris Tante La mo pindah di ujung sana. Kalu di Bersati tunggu, belum babuka cabang, Tante La belum babuka cabang. Bajual di Qatar jo. Bajual di Qatar. Ada CD transparan, ada, sayang. CD lobang tenga juga ada, sayang. Kita heran, sapa itu dia, eh? Itu setang itu, eh? Basi bobou nyanya batanya-batanya kar CD, jaga pake CD so, sayang, ah. Jaga pake CD so, ngana. Tante La, berapa itu, oma? Kasiang, eh, cutung su setang, eh. Dia so ada calon, Fernando Jose. Sudah jo tanya-tanya. Mana CD lobang tenga di sini, eh? Tunggu, sayang, ada CD dijual. Cuma kamari jo setang, eh? Kamari jo ngana di sini pa Tante Lala. Napa ya, ada BH-BH gaga-gaga di sini? BH-BH satu kali pake buang. Karena so ada anyenye, anyanya to. Ah, ini, guys, ne. Ini BH-BH montok. Ada CD di sini, cuma ni kamari jo. Napa ya, ada sweater-sweater ade, sweater-sweater anak, ada jaket-jaket untuk khusus anak-anak. Tante La butuh karyawan, uh, sudah jo, napa karyawan pe banya. Belum ta pe keluarga, ta pe sudara yang mo datang kamari. Ini Tante Lala pe papa ne, guys, ne. Napa ya tu baju? Aduh, gaga mantap. Ready, guys, ready. Cus, OTW kamari ngoni pa Tante Lala pe papa. Ne? Pokoknya di sini so buka dari jam 3 subuh, jam 3 subuh so buka sampe jam 6 sore. Cus, baby. Uh, doe, napa so ada Meivi, torang pe preman. Oh iya, nanti hidup. Eh, guys, dan di sini juga bukan cuma terkenal dengan baju-baju, ada jeans-jeans, guys, ne. Ah, kalau ngoni mo suka request untuk lobang tenga, boleh, sayang. Nanti Tante La mo se lobang di sini. Nanti Tante La mo pake bulu-bulu di sini. Mo biking sama deng bagini dang, sayang, eh. De pe bulu-bulu di sini, kalau ngoni mo request mo pindah di sini, boleh skali, sayang. Cus OTW, cabo ini tante, iya sayang. Cabo cakar bongkar, trus cus OTW pa Tante Lala pe lapak, ne. Ada Tante Lala pe papa yang bajaga. Tante Lala, harga berapa itu sweater anak? Harga untuk sweater anak? Eh, setang, kamari jo, ne. Kalu mo tanya-tanya kamari untuk pakaian anak-anak, dijamin murah meriah. Kalo cuma untuk pakean anak-anak, dijamin murah meriah. Jadi, se tu ada bilang pa ngoni kamari jo, ne? Nanti Tante La kase diskon pa ngoni, cus OTW kamari. Pas so dekat-dekat apa, sio, so dekat-dekat Desember, so dekat Natal, kalo ngoni mo bacari baju, cus jo pa Tante Lala pe papa di sini yang da bajaga, ne? Karena Tante La posisi sekarang ada di Manado. Manado City. Coba Tante Lala, coba cabo. Oh, cabo. Iya, sayang, cakar bongkar, preloved. Eh? Bebas dari corona-corona karena ini sudah disemprot dan menggunakan desinfektan. Eh, sayang, jeans berapa Tante Lala? Untuk jeans, cuma ni cus jo kamari, sayang, eh. Cus kamari ada harga, pokoknya ada harga macam-macam dia. Ada harga mulai dari 40 sampe dengan harga berapa dia, eh? Pokoknya ngoni cus jo kamari, OTW kamari pa Tante Lala di sini, eh. Eh, halo, Meivi ini to? Ngana pe. Hei, hai dulu, kase hai dulu. Hai, halo Ternate. Eh, halo Ternate. Oke, guys, jadi Tante Lala, 5 ribu itu sweater, sweater Tante. Yang mana 5 ribu, sayang, ah? Sweater yang mana, setang? Kita heran. Tunggu, dia tanya sweater yang 5 ribu. Coba bagini jo, mumpung Tante Lala ada di Karombasan, mumpung papa napa ada buka-buka sampe sore, cus jo kamari dang. Pas Tante Lala ada ba-live, ah, Tante Lala ada di sini, ngoni kamari jo, eh. Ngoni serbu jo kamari di sini. Tante Lala gaga jeans, ih, gaga, sayang, eh. Gaga ngoni pikira ini sisa-sisa nyanya, nyanda ada sisa-sisa nyanya, sayang. Kalo sisa-sisa anyenye ada. Sisa-sisa mimpi basah ada, sayang. Cus, OTW kamari. Rata, ini 5 ribu. Celana berapa, Tante Lala? Apa ya, carana? 5 ribu, kaki kita heran, kasi ngoni so bilang 5 ribu kita pe calana di sini. Tante Lala, alamat mana, Tante Lala? De pe alamat di Pasar Karombasan. Jalan apa ini kan, Meivi? Jalan Paving. Ah, Jalan Paving, eh. Ngoni, mana, eh? Kita heran. Jalan Paving. Pokoknya dapa lia koala, setang, eh. Dapa lia koala. So di situ, eh. Pokoknya sebelah sana koala, eh. Oh, Israel. Ah, iya. Lorong Israel di tampa pas baku muka dengan es batu. Eh, pe dapa lia jo, eh, dapa lia jo es batu so di situ. Setang ada tanya mo bli pa papa. Kita heran ada mo bli ta pe papa. Ta pe papa so ada de pe mama, setang, kita heran. So ada mama kita kong mo bli-bli ta pe papa. Ta pe papa nyanda jual. Tante Lala, kita ngana pe papa pe mantan. Eh, sapa itu dia? Mama sama. Eh, nawe, Tante Lala, kita ngana pe papa pe mantan. Sapa itu dia, eh? Hush, eh, hush. Bilang-bilang ta pe papa pe mantan, eh. Ta pe mama SpongeBob so mo dapa dengar. Dia so mo suru Sherlock lagi sabantar pa ngoni. Dia so mo se emang pa opa. Jerman atau Prancis? Kela apa Inggris toh? Inggris, siapa? Iya. Ah, Inggris. Oh. Kita Inggris, England. Eh, kela Inggris, Brazil mo bantai. Oh iya, tunggu, tunggu. Ada di Pasar Limboto bisa. Eh, so talalu jauh ngana pe mimpi, sayang, ah. So talalu jauh ngana pe mimpi, ah, ngana bilang di Pasar Limboto. Tidak, sayang. Tante Lala COD boleh, nyanda ada pake-pake COD. Napa baru babuka, setang, kita heran, ya? Baru babuka mo suruh COD, eh. Nanti kalo Tante Lala mo bawa lagi yang tidak sesuai harapan, ngoni mo apa? Baru mo bilang, "Ui, Tante Lala tukar, tidak sesuai harapan." Ah, ini sayang, eh. Cus, OTW di sini. Menapa baju-baju anak-anak? Mulai dari harga ada yang 10 ribu, ada yang harga 15, ada yang lima-lima ribu. Cus, OTW, Joy. Napa, eh? Hei, kasiang. Au. Eh, baru torang so mo pulang. Tante Lala, mo, ah. Oh, mo pulang nae oto? Nyanda, ma nyanda bawa oto, ma cuma ada bawa motor kamari. Rafa. So nyanda mo pas, Rafa, ada dua motor kong napa yang ada nae gaja-gaja samua, eh. Sudah jo. Baru napa, eh, ada so gili aer napa, eh, baku ba deng mama. Nanti jo Rafa, nanti baku ba jo deng papa. Ih, kita hiri dia lagi di pamangku abis skali, eh. Heeh. Iya lah, ya. Eh, pake santu solo. Eh, kasi cepat ini setang, setang PKK. Ini mama pe ere, eh, ini mama. Ini mama pe ere, suaminya. Endo, le. Tante Lala, aduh. Kita so mo baku dapa deng Tante Lala mo minta bafoto. Cus. OTW, biar nyanda babili. Eh, biar nyanda babli, yang penting ngoni dapa bafoto. Kita heran ngoni, eh. Dorang bilang, "Tante, nyanda babli, cuma datang bafoto." Aduh, kasiang. Saki kapala kita. Baru pemuda apa yang dia bego deh, dia lagi terus. Tante Lala, ajar Pancasila sama Rafa. Sudah tidak perlu lagi, sayang, ya. Sumpah Pemuda, sumpah pocong, sumpahin mamanya, sumpahin brondong. Semua dia sudah tahu. Tidak usah lagi tanya-tanya, "Oh, Pancasila apakah si Rafa sudah hafal?" Sudah hafal, sayang, ya. Coba, Rafa, eh, satu sampai 10. Eh, Pancasila. Ayo. Ayo, Pancasila. Dari sampai 10. Iya, lima, lima. Pancasila. Yang satu, satu, setan, jangan bikin malu, ya, jangan bikin malu. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oh, ngoni pe setang-setang, eh? Jangankan Pancasila, eh? Jangankan Pancasila, eh? Undang-undang dasar, eh? Undang-undang dasar, Hening Cipta, apa lagi, kan? Apa, eh? Sumpah Pemuda, eh? Sumpah Pemuda, sumpahin brondong, sumpahin mamanya, eh? Semuanya dia sudah hafal, sayang. Tidak usah lagi keliru-keliru dengan Rafa, apakah dia sudah, oh, tidak, apakah Rafa itu sudah hafal Pancasila? Sudah, sayang, sudah. Pasung skali, ih, pasung, sayang. Pasung skali, Rafa, eh. Pasung pe marsa pa pe kua. Shau. Ai, shau, shau. Shei mama, shei mama, wa u shei shei papa. Shei shei mama, wa u shei shei papa. Shei shei mama, wa u shei shei papa. Ah, iya. Sha-, shaku. Sheku, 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 ta, uta, uta, umai. Ti sheleng, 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 lo bite dia lo lele, haya, haya, patahio, lao di ombongio, atutu bio, damango, damango, telelio. Pasung skali, pasung setang, kita heran ngoni tida pasung. Pasung skali, Ra. Kita kira sumpah pocong. Tidak ada setang, ha? Kenapa sumpah pocong mau dihafal sama Rafa, sama si Rafa? Kenapa bacerita dulu setang, ha? Kita heran harus di depan. Kita heran sudah untuk bacerita, bacerita ka sana bilang, "Hai, guys." Hai, guys, sudah. Cuman yang tahu bacerita bagini, utu, eh. Bilang kata cuma, "Hai, guys." Bacerita, bacerita dulu. Tanya-tanya pa dorang. Dorang pe ayam apa, bacerita dulu tentang bola. Bacerita dulu. Eh, kasihan kita heran ni anak-anak ini. Kita mo ramas ka di leher ngana, Rafa, eh. Eh, guys, sadiki le Tante Lala so mo cus, ne. Jadi, kalau ngoni mo suka mo datang di sini, yang mo suka mo datang-datang ba lia, cus. Di sini ada celana jeans, ada kaos-kaos preloved, ada untuk pakaian anak-anak, orang dewasa, ada BH, ada CD, ada sweater, ne. Eh, kasang. Ada BH, ada CD, ada sweater. Pokoknya samua. Tante La pe papa yang bajaga, ne. Ini komang Tante La pe my father. Jadi cus, OTW, jadi ada mangaku-mangaku Tante La pe papa pe mantan, sudah jo bawa di sini setang, ya, sabantar mama so mo dapa lia lagi, eh. Ah, napa ada baju-baju, guys, ne, gaga-gaga komang ini. Jadi cus, OTW, ne, di sini Tante La pe lapak, ada Tante La pe papa yang bajaga. Manyanyi dulu Tante La, kita heran suruh manyanyi pa kita, eh. Ti sheleng, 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 lo bite dia lo lele, haya, haya patahio, lao di ombongio, atutu bio damango, damango telelio. Guys. Wah, so manangis, ah, so manangis. Ate lo so manangis. Ate lo, ate lo, ate so manangis, ah. Iya, iya. Kalau ngoni baku dapa, depen. Coba dong kasana ngana setang, kita heran so mo dapa ramas di leher ngana, so mo dapa ramas di leher. Au, Aulia. Hah? Kiapa? Kangen dengan papa? Iya, kangen dengan papa? Eh, kangen pa papa tinau, iya. Eh, iyo, depe papa itu. Talalu banyak kuah, talalu banyak kuah ti sheleng, eh, ti sheleng banyak kuah. Ah, guys, oke guys, ne, cukup bagitu jo. Tante La so mo cus OTW, jangan lupa di sini Tante Lala pe tempat usaha, di sini ada Tante Lala pe papa yang bajaga, jadi cus. Kalau mo minta-minta foto, ada Tante Lala pe papa, ne. Ngoni ba foto jo deng Tante Lala punya papa, ne. Ada juga Tante Lala punya, eh. Oke guys, ne, jangan lupa Tante La so mo cus OTW ya. Sekian, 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 dan terima kasih. Oke, bye-bye.